আহে, আইতে তোমারে পুরানা ইয়ারি আহান হুনুইং আহ। হানতে ইয়ারি হানর নাং হানতে মরকসি মালপি কইনাগো, কইনা সৌগো। তে ইয়ারি হান আজি দিং বুলিয়া তোমারে হুনুইং করে। এসা এসাতে দেশ আহানাত রাজাগো আছিলতা। রাজাগরতা সাতগো জিপুত। ছয়গো হানে বিয়া করিয়াতে মুনি সৌ খুলাগো বিয়া না করিয়া আছে। তে রাজাগই ভিতর ভিতর দে খালকরের, সৌ অগরে কিসাদে করে আমি বিয়াইতৌ তা বুলিয়াতে। খালকরিয়া আছে তানজা উহানাত বৌহক জেঠিয়েগই, "বাবা, আইতে বাড়ি হানাত মি মরকসিগুলি সিরা জিঙ্গা নে" বুলিয়া হৌরকরাং মাতিরি। মাতিরি উপির মাঝে হৌরকে মাতলো, "হাই, হাই, যাগা, যাগা" বুলিয়া। তেই সিরানিকা বুলিয়া নুকুলি উপি দেহরক খুলাগো, "বৈজি, তেও যাওরিগা বুলিয়াতে মিও আহি" বুলিয়াতে তাও সালইয়া গেলগা। গিয়াতে বৈজকে মরকসি সিরিরি, তা বারো বাড়ি হানর ভিতরে এগো দাখরম যারগা, হগো দাখরম যারগা, উসাদে আলথক নালথক আটতে আটতে, ইসেতে, আন্দিগো পারা আছে, মরকসি রাঙ্গা মরকসি আগো দল্লতা। দরিয়াতে দাবদে আয়া বৈজকরে মাতের, "বৈজি, বৈজি, এরে রঙ এহানর মরকসিগো ইয়ো, নিঙল সৌগো রঙ হান এগো ডেকি রঙ হান অইলে, ঔ নিঙল উগো মি বিয়া করতৌ" বুলিয়াতে মাতলতা। মাতলো হানতে উপির মাঝে বৈজকেগই বাড়ি হানাত আয়াতে হৌরকরে মাতিরি। "বাবা, আইতে অন্থকপা ইয়ারি আহান হুনলুতা, মোর দেহরকেগই ইয়ারি আহান দিল এহান। এরে এরে মরকসি এগর রঙ এহানর ডেকি কইনাগো অইলে তা বিয়া করতই বুলিয়া মাতের।" "ওহ," বুলল বাপকে। ওহান মাতিয়াতে বাপকে মাতের, "হাই দে, তারও চাগা বুল কইনাগো। আমিও ভিতরে ভিতরে বিচারিক" বুলিয়াতে বিচারতারা। বিচার করিয়াতে পুতকে ওরে সালকরেইলাতা। সালকরিয়াতে পুতকেগো যারগা, যিতেগা যিতেগা তানুর দেশ উহান লইলগা, ঔ সীমানা ওত ইয়ো লালইলগা। ইয়ো ফৌয়িলগা। ফৌয়াতে ওপেত হিনহানা কইয়াতে গাছ আকজারির গুড়িগত বাসাইয়া বহেছেতা। কাদা হানাত বারো পাঠশালা স্কুল আগো আছে। তা গিয়া বহানি খানি পিছেদে, খানি পারা পিছেদে স্কুল অগো টিফিন দিলাতা। টিফিন দিলা হানতে সৌয়ান মাহি নুকুলিয়াতে এগোদা গো দাবদিতারা, হগোদা গো দাবদিতারা, উসায়া দাবদিতে দাবদিতে আগই মাততারা, "হইমা, এগোতে পাগালাগো না কিতা হে" বুলিয়া টেম্পাক উরাইতারা। আরাক আগই টেম্পাক উরাইতারা, উসায়া করতে করতে উপিত নিঙল সৌ আগো নুকুলিয়াতে, "হেই, তোমারে তে কিতাও না করিয়াতে তারে তে কিয়া টেম্পাক উরারাইতা?" বুলল। ওহান মাতিয়া হদে ইয়াতে, উপিততে হাব্বি হান গেলিয়া বেলিয়া দে গেলাগা। গেলা পিছেদে নিঙল সৌগরে রাজার পুতকেগই ডাকলতা। "মা, খানি করে আইতা" বুলিয়া। কাদা হানাত গেলিগা আরো। "দেনে, মোরে পানি গ্লাস আহান করে পিওয়া। পানি ডকহানা কইয়া মইলু। তোরে পানি লইলে তোরে জিনিস আহান বকসিস দিতৌ" বুলল। হানতে ওহান মাতলো হানতে দাবদে নিঙল উগো গিয়া মালকরাংতো পানি ফুটিয়া আনলোগা। আনিয়াতে পানি দেনার সঠান দিয়াতে কুকালা করলো, মেইথং দইয়া কিতা করিয়াতে, পানি গ্লাস ওহান লইকরিয়া ভিতরতে ইয়া আহান, ইনাফি আহান দিয়া দিলতা নিঙল সৌগরে। ইনাফি আহান পানাই নিঙল সৌ হারৌহানা কইয়া গরে গেলিগা। গরে গিয়াতে মালকরে দেহুয়েইরি, "ইমা, ইমা, চা, পানি পিল মুনি সৌগই মোরে এরে ইনাফি আহান দিলতা" বুলিয়াতে। মালকে বারো ডরো হানে, লেইরাপাতা, ডরহানা কইয়া বাহার চুঙা আগো আছে অগর ভিতরে ইনাফিহান লুকিয়া থইলগা। হানতে মালকে বারো বাপকে খালকরতারা, কিসাদে কিহান অর, কালি আইলেতে কালি বারো ইনা দিল ইনাফিহানর কা বুলিয়া কোনো ইয়াইতে পারে বুলিয়াতে খালকরিয়া থাইলা। মাততে মাততে পিছর দিনে রাজাগিরিয়ে মানু দিয়া পাঠাছে যে "অমুক ফাম উহানাত গিয়া বামুন আগো আছে, ঔ বামুন অগর নিঙল অগো আমার পুতকর কা বিয়া দেনার কা বুলিয়া, যা তুমি গিয়া আঙকরগা" বুলিয়া দিয়া পাঠাইল মানু। হানতে রাজার মানু তা আয়াতে, "ও ঠাকুর, এইগা গিরক, এইগা গিরক" বুলে বুলে আইয়া ডাকতারা উপির মাঝেতে বামুন অগতে ডরহানা কইয়া বারনর তলে হমিয়া থাইলগা। ও বইততে রাজা ঘর গেছিগা মানু তাই ভিতরে হমেয়া আসুলিয়া নিকাল্লা। "হে এইগা গিরক, তোর হবার কা আমি আহেছিতা, ডর না পেই, আই" বুলতে "না করে, ডর পাউরি" বুলিয়া। আসুলিয়া নিকালিয়া ভিতরতে মাতলা, ইয়ারি হান দিলা যে, "তোর নিঙল সৌগো এরে রাজার পুতকেগর কা বিয়া দেনার কা বুলিয়া আমি আঙকরাত আহেছিতা" বুলিয়া। ওপির মাঝে বামুন অগই মাতলো, "মিতে নেই লেইরাপাগো, এতারা খেতে উতারা নেইগো। অগই রাজার লগে মি সমান না পারতৌ তা" বুলিয়াতে মাতের পে, "না, তি কিত্তাও করানি না লাগতই। মি হাব্বিতা চলিয়া নিতৌগা" বুলিয়া রাজাগিরিয়ে মাতলো বুলিয়াতে তানু উহান মাতলা। মাতলা আরতে ঔহানেতে হবা আছে, মিতে কিত্তাও নেই, লেইলেইরাপাগো বুলিয়া, তা ঔহান মাতিয়া পিছতে রাজা উগর মানু তা ঘরে গেলাগা। গিয়া পিছেগার দিনে আইয়া সর, পথঘাট উতা হাবি হংকরে দিয়া, মালঠপ টামঠপ হংকরে দিয়া, বিয়ার দিন তারিখ বেলেইয়া গেলাগা। কালি বিয়াহান বুলতে আজিকার দিনহানাত আইয়া হাব্বিতা ঠিকঠাক করিয়া গেলাগা। গেলাগা পিছেতে তানুর দেশ ঔহান আর থাংনার দেশ ঔহান আরাক রাজা আগো আছেতা। ঔ রাজা উগরতা বুলতে নিঙল তিনগো হাবি বিয়া না দিয়া আছিতা। হানতে বিয়াহানর কা বুলিয়া কইনা সাল করলা তানজা ঔহানাত ঔ নিঙল উগরেলো তানুর ঘরে আছে জেলা উগো। দাসী জেলা উগই নিঙল আগরেলো সাল করিয়া আইলি। তে আইয়া মাতে, "ওই ইমা, নংসাং অইলে তোর লগে সমাজক বাজানি মনেয়া অসেগো। হানতে আজিও জিতাঙাইয়া, কালিও জিতাঙাইয়া বুলতে বুলতে ইমে পাহুরে পাহুরে না করিয়া তাইলে কালিতে বিয়া দিয়া নিতাইগা হানতে ঔহানে এবাকা আনিয়া আইলুতা, এবাকা তেইর লগে পটাপটি দিয়া সমাজকহান খেলানির কা।" বুলিয়াতে ঔহান মাতিয়াতে কইনা আগো নিকালতারা তানজা ঔহানাত কাঠি ডালর মাঝে কিসাদে মন্ত্রহান বরেইল, ভগবানে জানে, তেই জানে। কাঠি ডাল বরেইয়া বুলাহান দিয়া, পিছেকার বুলা ঔহান দিতে মুরগ বুলইয়া মাটিহানাত পড়লি কইনা সৌগো। পড়লি হানতে, এবাতে কিহান করানি বুলিয়াতে, রাজার আহেসি মানু এতাই হাবিহানে কিহান করানি, কিহান করানি বুলিয়া খালকরিয়া বহেসি এর মাঝে, দামানগো ইয়া বহেসে মুনি সৌগই বাপকরে ডাকলো, "বাবা, আখুরুম এইগা ঔগরে আংকরে দে, যে এবাকা বিয়া দিল নিঙল এগো তার গো না আমার গো?" বুলে। উপেই রাজা উগই বামুন উগরে আংকরের বুলে, "না, না, না, মি এবাতে আতহান বাতলু মাহিতে, এবাতে ঔ সৌগো মোর গো নাগই, আপনার গো।" বুলিয়া উহান মাতলো। মাতলো হানতে, এবাতে মরা কইনা উগলো জানার কা বুলিয়া সালই টটরতারা উপির মাঝে কাদার রাজা উগো আহিল। আয়াতে, "ইস, শুভ কাম আহানাত আহেসতা, কিসাদে করিয়া মরাগলো গেলেতে মঙ্গল নেই নাই, ঔহানেতে আহান করিক বে নাই। আমারতাও নিঙল সৌ তিনগো হাবি আছি, ঔহানেতে এতাত্ত আগইলো লুহংহান করিয়া জানাই বালা ইতই পাউরি।" বুলিয়াতে, উসাদে টটরলা হানতে, দামানগর বাপকই, "হাই হাই চুমসে, এহানো চুমাহান," বুলিয়াতে। ঔহানাত লুহংহান করলা। লুহংহান করিয়া উপিত্ততে জানার সময়তে মরাগো লগে নিলাগা। নিয়াতে জিতেগা, জিতেগা, সাতগো টেঙারা লালইয়া, উপিত কইনাগো রাজার ঘরে গেলিগা, দামান সৌগই মরাগরেলো সাতগো টেঙারা লালইয়া, উপি ঘরসৌ আগো হংকরিয়া, তেইরে যেমন বছর আহান খেইব, খানি খরচ, উরন পিন্দন, হাব্বিতা উপি থ দিয়া, ভিতরে হাব্বিতা থ দিয়া, ডাঙর তালাগো মারে দিয়া উপিত্ততে তা ঘরে গেলগা। ঘরে গেলগা হানতে এবাতে কিতা আছে, তেইর লগে আসিলি দাসীগো, বিয়া করিয়া নিলগা কইনা ঔগর লগে আসিলি দাসীগো, ঔগরাং হাব্বি কলকবজা। ঔগই মাতলতা, "রাতি গুঞ্জিতেগা গারগত বরাসত কাঠি ডাল খুলিয়া থইস। কিতাবারে আতহান লাগিয়া ছিঁড়ে পড়লে আতে সর্বনাশ অইতই।" বুলিয়া ঔহান মাতলো হানতে, রাতি যেবাগা তেই খুলিয়া থইরি, ঔ সময়হানাত ঔ টেঙারা আগর উপি ঘরগো হংকরে আছে, কইনা সৌগো উঠিয়া হাব্বিতা করিরি। উরন পিন্দন করিরি, হিনেয়া টিনেয়া চুলটুল আসুরেয়া, রাধিয়া পুরিয়া খেয়া আগেত্ত গিয়া ফামহানাত গুঞ্জিয়া থাইরিগা। বিয়ানে উঠানির সময় এগই কাঠি ডাল বরেয়া তাই হৌগো মরাগর ডেকি পড়িয়া থাইরি। বুলিয়াতে উহান বাগাইলতা। বাগাইয়াতে পিছেতে উসাদে করিয়া মাহান গেলগা, দিমা গেলগা, তিন চারি মা গেলগা উপির মাঝে একদিনতে ভগবানও কৃপা করল। গজেহানাদে, আটিঙ্গাহানাদে মহাদেব গিরকে দুর্গা মাগই জিতারা আতা। কুম্পে আকপে জিতারাগা উপির মাঝে আকতা দুর্গা মাগর আহি এগো আইয়া নিঙল এগর গজে পড়িলা। পড়িলা উপির মাঝে, "প্রভু, মোরেতে মি কথা আহান মাতিং নে।" বুলিয়া। "এ দুঃখ আনো লাগের। ডল ডল করিরি নিঙল সৌগরে চা, পড়িয়া আছে ঔহান। হানতে প্রভু আখুরুম কৃপা করনে," বুলিয়াতে। "হে, তুমি জেলে এতার লগে গেলেগা ইমেহান, যেগদৌ তোমারতা আহি পড়িয়া থারাই।" বুলিয়াতে মহাদেব গিরকে উহান মাতল। মাতিয়া ইয়াতে পিছে ইয়াতে কিতা, "দে নে প্রভু দে। এসাদে আছেহান মিতে চুপ করে নুঙেই নাপেইলু হানতে প্রভু আখুরুম দয়াহান করনে," বুলিয়াতে মাতানি অকইয়াতে উপে প্রভুয়ে সল করিয়া ফুল আগো বেলা দিলতা। ফুলগো গিয়া তেইর নাকগর কাদাহানাত পড়িল উপির মাঝে ইমে উগর গত হানে তেই গর্ভাবতীগো ইলিতা। গর্ভাবতীগো ইয়াতে রাজার পুতক উগতে তিন চারি দিন পিছেদে পিছেদে আইয়া আইয়া তালা ও খুলে খুলে ভিতরে দেহের। আজি পিদেছে ফুতিহান সরা দিয়া থার, কালি আরাক আহান পিদিয়া থাইরি। ওহানাত তা ভিতরে ভিতরে যে খালকরের। এগো জিংতা অইরিতা না কিতা বুলে। উসা করে চেইতে চেইতে তে দেহের। পেটৌগো আজিতেও খানি ফুলা পারা, কালিতেও ফুলা পারা, এগো পচিয়া ফুলেছেতা না, না কিতা অয়া ফুলেছেতা বুলে। উসা করতে করতে মহাদেব গিরকর বরে অসেগো নাই, তোরা করে তেই মুনি সৌ আগো জরম দিয়া কাদাহানাত সৌগো গুঞ্জের, সৌহান অয়া রাজার পুতকে আয়া দেখলো। দেখলো হানতে আজিতেও চার সৌগো দেখলো হানতে ইমে 2 দিন পিছেদেও আহের, 3 দিন পিছেদেও আহের। আহের মাহি, আয়া আয়া দেহের মাহি ইমে ডাঙর অয়া যারগা। বহানি অকরলো। উপেইর মাঝে খানি খানি মাতানি অকরলো। আয়া তা বানা পেয়া উগরে সৌগরে লইয়া কিতা করিয়া ইয়া করের। কতদিন পিছেতে বারো টটরানি অকরলো। তে সৌগরাং মাতের। আয়া বানা পার, কিতা করের। উপেইর মাঝে সৌগই মালকরে মাতের, "ইমা, মোরে মুনি আগই আয়া লর, বানা পার।" উপেইত মালকে মাতেরি, "না বাবাগো, মুনিগো নাগই, তোর বাবা" বুলিয়া। উসা করে থাইতে থাইতে তে একদিনতে রাজার পুতকগই মাতেছে সৌগরে, "তরিমাতে উঠিরিতা?" "ও, রাতি অইলে উঠিয়া হিনেয়া, কিতা করিয়া, ভাত রাধিয়া, চুল টুল আসুরেয়া, মরে বানা পেইরি।" ও তো ভাত খানার কাউ মাতেরি। ওহান অইলেতে আখুরুম হজাক অইতে উপেইর মাঝে তি মাতিস, মোরে মুনি আগো আহের উগই মোরে তার ঘরে জানা কা মাতলো বুলিয়াতে। ওহান আঙকরে আসিস তা কিতা মাতেরি তা বুলিয়াতে। ওহান মাতেরি তাঞ্জাহানাত, মাতের তাঞ্জাহানাত তেই দৌ অইলি। পড়লি, পড়িয়া গুঞ্জিয়া থাইলি হানতে। পিছে দিনেতে রাজার পুতকে আহিলতা। আয়াতে আঙকরলে তা বাবা বুলি আঙকরের তা সৌগরে। হাই আঙকরলো হানতে জিসগা বুললো বুলি। ওহানে দিতে তোরে মি কালি নিতৌগা, তোর ইমারাং মাতিয়া থাইস। পিছে দিনে নিতৌগা ওহান মালকরে বাগেইলো। বাগেইতে তে মালকে মাতলো, "বাবা, তি আহান কর, জিতেইগা নাই, তোর বাবার লগে লগ ধরিয়া, জিতেইগা উপেই আহান করিস। হাব্বিহানে তোরে লইতাই, বানা পেইতাই। ঘরুগত আরাক জেলা আগ আছে, ওগো তোর ইমা। ওগোই তোরে নাও লইতই, উল্টিয়াও না চেইতই। তি ওগোরাং জানার কা বুলিয়া কাদিস।" বুড়া বুড়ি তাইও বানাহানে চুমাইতারা, লইতারা, ইয়ে করতারা। হেরে জেলা ওগইতে চুপ করে উল্টিয়াও না চাইরি। ওগরাং জানা কা তা হক চেলইয়া কাদিয়া, ইয়ে করে, তেই উল্টিয়াও না চাইরি। উপেইর মাঝে বুড়া ওগই মাতের, এ, ওমা ঠিক সাথে আনে, ইয়ে হানে হবা সৌ এগরে আখুরুম উল্টিয়া না চাবি তা কিতার কা। দেনে লোনে আখুরুম করে। তোরাং আইবতার কা এরা কাদের তা বুলিয়াতে, ওহান মাতের উপেইর মাঝে। তে মনহান হারৌ নাইলি। হারৌ নাইয়া সৌগরে লইল। সৌগরে লনার লগে লগে সৌগই কাঠি ডালে দল্লতা। না মোরে ডাল দে, না মোরে ডাল দে বুলিয়া দল্লতা। দল্ল উপেইর মাঝে, এসা মি পিদেসুগ কিসা দিতৌতা বুলিয়া তেই নাদেরি। উপেইর মাঝে বাপকে মাতল, ও ডাল পারা 10 ডাল মি তরে দিতৌ, সৌগই মাগের কাঠি ডাল দিয়া দে বুলিয়া। দেনা নাকরেরি, দেনা নাকরেরি হানতে পিছেদে ইয়ে করিয়া, জোর করিয়া তেইরে সৌগরাং কাঠি ডাল দিউইলা। দিওয়ানার লগে লগে, পুতকরাং জানার লগে লগে হৌ জিংতা অইলি। জিংতা অয়া তানু জানার আগে ভাত পানি রাধিয়া, হিনিয়া পুরিয়া, একদম ইয়ে করিয়া, হাব্বিতা ঠিকঠাক করিয়া থসে। এতা ইয়া ধরা না করতে, দাবদেয়া তানুরে ঙক করল। উপেইর মাঝে রাজার পুতকগই আঙকরের তা, মইলকরে। কিসাদে কিতা অয়া আসা দইলতা বুলিয়াতে, উপেইর মাঝে উরে ইয়ারিহান হাবি দিলতা। সৌগই পিদেসে কাঠি এ ডালর মাঝে হাব্বি ইয়হান এহানাত আসেগো। ও হারল, সৌগরাং জানাই, তেইর লগে মোর লগে কাঠি ডালর ইয়হান। সৌগরাং জানাই মি জিংতা অয়া তার ভাত রাধিয়া তরকা বুলিয়া থ দেউতা বুলিয়াতে। ও হারে রে তা মইলকরে সৌরে কিতারে হাব্বি তারালো সালইয়া ঘরে গেলগা। ঘরে গিয়া ডাঙর করে গাতগ খুলল নাই। খুলিয়া দেয়াতে এবারতে রানীগরে ডাকল। আইতা আইরে এপে থিয় করে চেয়া, আখুরুম করে চেয়া যাগাতা বুলিয়া। উপেইর মাঝে গাতগত তেইরে ঠেলা দিয়া আতিল উরুইয়া মারল। মারানির পিছেদে গিয়া উরে টেঙারার হাদিত থসে মালকগরে, সৌগরে গিয়া আনিয়া নুঙেইয়া পালইয়া থাইলা। এহানাত ইয়ারিহান লয়ক।